Tani kídé hémpé sitak sol long. Het, dekhiye beya lage o. Nomoskar, ngo Ayang Raj Bey, sé rokom pa imané khobor ako tatbegto. Tanna mote Bangalore bolo sarijonko, ngolukké Mising taniyé, Lakhimpur lokké émdag, Majuli lokké émdag, oko location kouwe, kam ager gerla dungai émdag, ager gerting dolo room ara sarijonko tani sil dung émdag. Nolu videodém, prothompé nolu sé videosém kapotoka. Alak gak kabong. Tani kídé hémpé sitak sol long. Het, dekhiye beya lage o. Bulu okkom dokan longado? Kinma, ngo garong ko tulu ke kon tokko nampara. Apin dokan? Dorwaza dam dum khuli. No roommate? No roommate dagan? Okkom tang nok amin? Dorwaza tupel gelam gan. Nok amin okkom ta? Buluk amin okokkon? Jayanta, Narendra. Jayanta, Narendra, odokké? Jatdé. Jayanta Sinte, Narendra Taid. Odokké Doctor Taid. Odokké akon dokkom Dhananjay, Dhananjay okko? Sarijon kubo na? Total pasjon kubo na logote? Bulu kodolo lokka? Ako Alimuré, Lakhimpur Alimuré. Kono olo amin okkan? Jayanta Sinte. Olokka. Narendra Taid. Baki? Narendra Taid bo kodolo lokka? Borkhamukh. Borkhamukh, okolokkon Borkhamukh bé? Borkhamukh Namoni. Namoni song Ujoni song kinma. Namoni. Namoni na. Na dolung ai? Dolung okké anaki. O, Majuli nai? Majuli ma, Lakhimpur. Lakhimpur. Dekhiye beya lagise. Ako tani asi. Actually, Coca-Cola company lo ager mi daga nei. Bulu longado, no kinpa, no to roommate, okkom dotoan títoan? Apin no mané dogela duty bansuta. Oko apiném dokan? Nok apisin toman. Porok ajiném langka bulu, rok rasoném sin mogela bulu, ma to porok ajiném bilayém. Nolu édék nam nam lékop dotowon nai? Lékop doge kul. Ho Pepsi, Coca-Cola okai dungané ho. Room ho. Sama. Kau nam pu lékop sa, tani sarijon dé siye nei. Baru eko nai, investigation koribo. Nolu kodolo lokkan? Bogibeel. Nolu Lakhimpur ong hobo nai? So, nolu videodém kato bo, kapé tani kídé sil doji, anniko yupge, yupla dotíré sil dung, anniko dungge gola sil dung. Sé videosém ngom ajon kídídé pothai bita, ngom phone aké phone motel dung. Ngolu katolo Assam tokké, dek Mising tani so, bahir solo kam ager gerla, o babuko, né ommangko, ammangko ula dungap dung. Ngolu sin dung, ngo soba duty sé dung ngo, ngo Hyderabad sé dung, kintu ngo Bangalore bolo ngo ajon kídí phone mola pa ngo késé ko khobordém ngo tatbegla ngo sé video sé bipana pidung. Odokké kapé sikan, kapé simana, édé khobordém lala dung, tani kídídé investigation mola dung. Odokké jodi investigation dém mola jodi sé taniyé moke tu émna tatbeg mola ba sé koi kapé, agom kídídé clear mola jodi ngo agom kídí ngo pa mola nolu ngo next video lo dhuniyapé ngo bujai biyeku, lubiyeku. Kisumane mola mala ngolu so ager ko gerla dungap dungap, kintu ngai pé nolu Assam tokké gítok la sok dé motapé gítok gíkol ngolu so abar abar ni légangé agerko mola dung, kamko gerla dung. Édé kamdém ngolu ingkana dudak, kisuman ajjajin khetro do, ajjajin agomkoki gamín sudak, gamín pamín sula, démín sudak, aru kamín sul dudak ko actually Assam tokké dunə ngolukké sé Mising taniyé édíko duji tani kídí mo request mo dun jate nolu gamín pamín suna dunga biyoka, nolu pap hingka lok dunga biyoka. Aila dungap toka, apong mokol dungap toka émna mo madak. Aru késé videosém ngo kangki gola mapomang, séko siné mapomang, ngolukké gutei taniyé murder la dungap dung kapé kapta kabegla dungap dung, ngo status poti, ngo Facebook poti, status poti, story ké upload kadu, apu kídí bumda maligam la dung. Sé dinsé aru kabegpé lagimang, démín pamín suna sikang, taniyé moke mínsul sikang émdam dém tatbegpé lagimang émdam lupang kadu, sé édém bul lupang, aru sé video sé bonaito. Odokké kapé ikan nang kapé ikan ma, nolu simang kídídém kapé bomsa ikuné bomsa kumané ngo phone mola, moka ngo ajon kídí mola dungai. Odokké kapé ikan, kapé imaji, simang kídídém ayampé bomsa ibola érang kídídém bito kom nang ngo lupang kadung ayampé.